ნამთინე ფიქრენს, ნამდა ბიბლია მითეფიშ დო ლეგენდეფიშ წიგნი რე, ნამუთ ჯგირიშ მაკორინე კათაქ ჭარ. მარა ბიბლია იჩიებ, ნამდა თინა ღორონთიშ სიტყვა რე დო ღორონთ ტყურას დღას ვათქუანს. ბიბლიაშ ავტორ ღორონთ ქორენ-და, თიმწკუმა თინა ნამთინ შხვა წიგნის ოკო ვაგუდას. მაგალითო, ბიბლიას მოშინაფილ მეცნიერულ საკითხეფ ოკო ოთანხმუდას ასეიან მეცნიერულ ფაქტეფს. მომავალიშ გურშენ წინასწარმეტყველებაქ 100%-ით ოკო შისრულას. ბიბლია დასურო ღორონთიშ სიტყვა ქორენ-და დო თიქ ირკოჩიშო დიჭარ-და, თინა არძაშო ოკო რდას ხეშამალაფარ დო მუთუნქ ოკო ვეცილას თიშ გავრცელებას. ქინდებენო ბიბლიაშა? ქობძირათ მუსხირენ მტკიცება, ნამუთ მოძირენა, ნამდა ბიბლია შხვა წიგნეფს ვაგუ დო სანდო რე. ბიბლიაშ ჭარუაშ დროს ხალხის არასწორ აზრი უღუდ დედამიწაშ ფორმაშ გურშენ. ბიბლიაშ ჭარუაშ თებაშ უკულ თიცალ თეორიაქ გევრცელ, ნამდა ქიანაქ კოსმოსურ კვერცხშე გორჩქინდ დო თინა შხვადოშხვა ქმნილებას უკინებუდ. მარა ჯვეშ წანაკოროცხუათ სოდგარენ 1473 წანას მოსექ ჭარ, ნამდა დედამიწა მუთუნს ვემკობუდ. ესაიაქ ხოლო ჯვეშ წანაკოროცხუათ სოდგარენ 732 წანას ჭარ, ნამდა დედამიწა კვარკვალია რდ. ბიბლიაშ მაჭარალეფიშ თე აზრი ვათანხმუდ თი დროს გავრცელებული აზრის. ესაიაშ ნარაგადა სიტყვეფშე დახე 200 წანაშ მიკულაშ უკულ ბერძენ ფილოსოფოს პითაგორაქ ივარაუდ, ნამდა დედამიწა კვარკვალია რდუ. მოსეშ სიტყვეფიშ ჭარუაშე 3000 წანაშე უმოს რდუ მიკულირ, მუჟამს მეცნიერ ისააკ ნიუტონქ მერთ თი აზრიშა, ნამდა დედამიწა მუთუნს ვემკობუდ. ნამთინ კოჩის ვეშულებ დეტალურო ქოთქუას, მუ მოხვადუ მომავალს. სოდგარენ ჯვეშ წანაკოროცხუათ 732 წანას ესაიაქ წინასწარ თქუ, ნამდა ართ კოჩ, სახელო კიროს, ძალიერ ქალაქ ბაბილონს გეჭოფუნდ, მალ წყარს გეშასქირუანდ დო ქალაქშა გონჯამილო დოტებული ჭიშქარშე გემნიშუ. ისტორია ოძირანს, ნამდა ირფელქ, მუთ ნაწინასწარმეტყველებ რდუ, კილკილშა ქმოხვად. თე ქალაქიშ გურშენ იერემიაქ ხოლო წინასწარ თქუ, ნამდა ბაბილონშე ქუალეფიშ მეტ მუთუნ ვადოსკიდუდ დო თექ დღას მითინ ვედიხორუდ. მართალი რე, ბაბილონ სტრატეგიულ ადგილს რდ, მარა თიშე დასურო ქუალეფიშ მეტ მუთუნ ვადოსკილადე დო ამდღა ხოლო თაშ რე. ძალა უღუდუნ ფერ კათა ირიათო ოცილუდ ბიბლიაშ თარგმნუას დო გავრცელებას. თინეფ ბოძის მიკაკირანდეს დო ჭუნდეს ბიბლიაშ მათარგნალეფს დო თხოზუდეს არძას, მიდგა ბიბლიას კითხულენდ. ბიბლიას ირიათო ჸუნდ არძაშ უმოს ნტერი, ვინემ შხვა ნამთინ წიგნის. მარა თეშ უმკუჯინუო ბიბლია ამდღა არძაშ უმოს ბრელ ნინაშა ითარგმნუ დო ივრცელებუ. ბიბლიაშ მილიარდობით ეგზემპლარ რე ბეშდელი სოდგარენ 2700 ნინაშა. ბიბლია მეცნიერულო ზუსტ რე, თექი ნოჭარილ წინასწარმეტყველება სანდო რე. თე წიგნი ამდღა ირკოჩიშო რე ხეშამალაფარი. თქვა ირნერ მიზეზ გიღუნა რჯერდან, ნამდა ბიბლია იეჰოვა ღორონთშე რე, ნამუთ ტყურას დღას ვათქუანს. მარა თქვა იშენ შილებე იკითხათ: მი რე ბიბლიაშ ავტორი? მუს იჩიებ ბიბლია? მუჭო შილებე ბიბლიაშ გაგება? თე კითხვეფიშ პასუხეფ მოჩამილ რე ბროშურას „სახიოლო ამბე ღორონთშე“, მასმა გაკვეთილს. შეიძლებნა თინა გეგნოჭარათ ვებგვერდშე jw.org. იეჰოვაშ მოწმეეფი ხიოლით ქიმგეხვარებნა ბიბლიაშ გურაფას. შეავსით ვებგვერდის ანკეტა ბიბლიაშ გურაფა ოკონან თინეფშო დო ნამდგაინი იეჰოვაშ მოწმე ქიმგაკითხანა. შეიძლებნა ართო ქიჩუათ ბიბლიას ოხუნ ფერ თემეფშე თქვანო მოხუჯურ დროს.